Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Элькунысь тужгес бадӟым школаез, Ижкарысь Берш урамысь дышетсконниез чаклам дыре усьтозы. Со сярысь подрядчикъёс ивортӥзы Ярослав Семёновлы. Вань луонлыкъёс кылдытэмын, но дышетыны нокинэ. Ма муген Сюмсиысь агротехникумын уг быгато люканы вуоно мушкасьёсты? Кияса ёросысь Лутохан тямыс семьяос коркаоссылэсь усьтонъёссэс басьтӥзы. Юртъёсты ӝутыны пӧрмиз гурт интыосты азинтонъя кун программалы луыса. Сизьыметӥез выльдэм, туала ужан тӥрлыкен узырмытэм лыдӟет юрт усьтӥськиз Удмуртиын. Таяз радэ ужъёс мынӥзы Ижкарысь одӥгаз лыдӟиськонниын. Шурес учыр Балезиноын: бадӟым автомашина шуныт сётон гумые мырӟиськиз. Солы луыса каргуртысь ньыль трос этажъем юртъёс, нимаз адямиослэн 10 коркаоссы, нылпи сад но витетӥ дышетсконни шуныттэк кылизы. Лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но энергетикая элькун министерстволэн ивортэмезъя, гумыез тупатон ужъёс йылпумъяськыны кулэ туннэ 23 часозь. Шурес учырлэсь берлоссэ палэнтонэ но изъянтэм гумез лэсьтонэ укмыс пумо техника но 43 адями кыскемын. Нош ГИБДД-лэн ивортэмезъя, шурес учыр кылдытэм водительлы 10 000 манетозь штраф тыроно но, яке солэсь ӝынарозь правозэ таланы быгатозы. Элькунысь тужгес бадӟым школаез, Ижкарысь Берш урамысь дышетсконниез чаклам дыре усьтозы. Со сярысь ивортӥзы подрядчикъёс элькун кивалтэтлэн тӧроезлы Ярослав Семёновлы. Туннэ школа 99 процентлы дась. Та вакытэ дышетскон тӥрлык басьтом, дышетсконниез ужкагазъёсын шугъяськонъёс шоры учкытэк усьтыны чакламын вуоно арын нырысетӥ куарусёнлы. Продолжается приниматься исполнительная документация, есть вопросы к ней. Вы помните, как долго этот проект мы реализовывали. Был сначала один подрядчик, потом второй подрядчик, расторжение. И вот наложение двух документаций, оно сейчас привело к тому, что исполнительная документация, позволяющая заказчику заплатить деньги подрядчику, она не в полном объёме готова. 2022-тӥ арын ик сӥзьыл усьтыны чакламын Берш урамысь нылпи садэз но. Сое мийым лэсьтыны кутскизы. Но уксё ӧвӧлэн ужъёс дугдытэмын вал. Туэ лэсьтӥськон ужъёс йылпумъямын. Вуоно арын школаез сямен ик лицензи басьтыны кылёз на. Ватсалом на, выль дышетсконни 1200 нылпиослы чакламын, нош нылпи сад — 220 покчиослы. Нош Алнашысь выль школа юртлэн борддоръёслэн но вӧлдэтлэн кӧня ке интыосын тышкам-пилиськем кадь адӟиськемзы. Со лэсьтӥськон куронъёсты тӥянэн герӟаськемын ӧвӧл, веразы дышетонъя ёрос ёзэтын. Тодады вайтом, толсур кутсконын дышетсконни пумысен шугъяськытӥсь ивортонъёс потӥзы. Соос паськыт вӧлмизы вотэсын но. Алнаш чузъяськиз федерал каналъёсын но. Борддор кузя вӧлдэтысен выжозь кошкем тышкам-пилиськем интыос шоры нырысь ик саклык висъязы анай-атайёс, верало Алнаш школаын. Милям родительёс марын каризы, вопрос подняли, трещина кошкиз, и всё, родительёс шулэм шугъяськыны кутскизы. Анай-атайёс ми доры ӧз вазиське, соос даже администрацие но письмосын, гожтэтъёсын ӧз поталэ, и тӥни со сярысь луиз милям, и федеральный каналъёсы но возьматӥзы. Но школаын, ёрос администрациын дышетонъя ёзэтын та югдурез чакласа возизы. Уго школа выль, сое усьтӥзы 2019-тӥ арын. Али татын 500 пиналъёс дышетско. Юрт куинь люкетъёслэсь луэ, ог-огзы борды соос деформационный нимаськись лэсьтӥськон вырысэн герӟамын. Чапак соос ик школа выль пуксен бере адӟисько. Элькунысьтымы ӧтемын вал элькун комиссия, кудӥз анай-атайёслы рос-прос валэктӥз, что со деформационный уж со, шов со проектлы проект, и со нокыӵе опасность уг нуллы, со вал нырысетӥез. Со рос-прос валэктӥз, что деформационный шов ужа озьы, кызьы ужаны со кулэ. Туннэ нуналлы милям урамысен со шовъёсмы ворсамын, специальный сыӵе герметик амалэн ворсамын соос, нош пуш ласянь ми тоже сое отштукатурить каромы но, но ворсаломы кыӵе ке но панелен. Анай-атайёслэн юанъёссы вал школаысь омырлэн температураезъя но. Соос пусйизы, куинетӥ этажын кезьыт. Но шуркынмон толэзьысен дышетсконниын нимысьтыз тетрадь но. Нуналлы быдэ гожто, кызьы температура возиське котькуд этажын. Одӥгаз нуналэ но, одӥгаз этажын но куронъёс тӥямын ӧй вал, пусйизы дышетонъя ёрос ёзэтын. Школаын возиськись шоро-куспо температура 20–21 градус котырын. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Анай-атайтэк кылем нылпиослы улонниос висъянэн герӟаськем ужпумез сэрттыны-юрттыны быгатоз ипотека. Таӵе амалэз квартира басьтонэн но юртъёс ӝутонэн ӵош ӵектэ элькун кивалтэт. Ипотекая коньдон висъян кылдэм черодэз кулэстыны кулэ. Чакламъёсъя, 2022-тӥ арын улонниос басьтыны быгатоз 500 адями. Та лыдпус ортчем аръёсын ӵошатыса кык пол луоногес. Анай-атайёстэк кылем нылпиослэсь улонниен герӟаськем ужпумъёссэс сэрттыны бюджетысь 642 миллион манет чакламын. 500 детей хотим обеспечить, а не 250, и этого мало. Вы понимаете, 500 — это мы выходим только на вот обеспечение текущего года. Поэтому вот ипотека, она про это. Главное, что нужно запомнить из всего этого, что ребёнок, гражданин, значит, не тратит своих средств. Это для нас финансовый инструмент, чтобы на 10 миллионов условно не три квартиры, четыре купить, а 10 квартир или 15. А дальше мы будем выплачивать, погашать, значит, ипотеку. Тодады вайытом, туннэлы улоннилы черодын 3 сюрс пала сиротаос. Элькун кивалтэтлэн чакламезъя, ваньзы соос квартираос басьтыны кулэ 2025-тӥ арозь. Улонниен герӟаськем ужпумъёссэс выль сямен сэртто гурт возёсъёсын. Соослы юрттэ гурт интыосты азинтонъя кун программа. Туэ отчы пыриськизы Кез, Эгра, Кияса ёросъёсысь вить эштосъёс. Егит ӧнерчиослы шуыса оглом 15 коркаос ӝутэмын. Корка пырон Кияса ёросысь Лутохаын шудозы тямыс семьяос, ваньзы соос экофермаын ужась егит ӧнерчиос луозы. Юртъёс гурт интыосты азинтонъя кун программая ӝутэмын. Ӧнерчиослы соос мерлыко найм амалъя висъясько. Но вить ар ортчыса семьяос сое дунызлэсь 10 процентсэ, нош 10 ар ортчыса 1 процентсэ тырыса асьсэлы басьтыны быгато. Программаез быдэстыны федерал но элькун бюджетъёсысь но предприятиелэн уксёез кутӥське. Уже интерес наших работодателей к этому направлению возрастает. Если в прошлом году у нас были это буквально единичные заявители, то сейчас есть не только организация АПК, но и предприятия переработки, предприятия социальной сферы. Например, Завьяловский район подали заявку на бюджетников, на сотрудников сферы дошкольного образования. Поэтому программа доступна для всех, и я очень надеюсь, что с годами мы сможем только увеличить объёмы финансирования этого направления. Ватсалом на, вуоно арын гурт интыосты азинтонъя программалэн егит ӧнерчиослы улон юртъёс ӝутон люкетэзлы элькун бюджетысь 100 миллион манет висъяны чакламын. Муш вордӥсьёсты дасяны кутскозы Удмуртиын. Тазьы верамын вал ӝыны ар талэсь азьло. Уж мытэмын. Сюмсиысь агротехникумын туала дышетон тӥрлык, мушъёс басьтэмын. Но дышетскыны мылкыд карисьёс ӧвӧл. Мар бордын ужпум, тодыны тыршиз Светлана Добрякова. Матка развивается в течение 16 дней. Рабочая пчела развивается в течение 21 дня. Та сярысь Владимир Лазарев студентъёслы мадьылӥз, нош туннэ милемлы. Сюмсиысь нюлэс но гурт возёсъя техникумын берпуметӥез пчеловодъёсын группа 2015-тӥ арын дышетсконзэ йылпумъяз. Владимир Лазарев верамъя, соослы муш вордон, чечы кыскон ужез чиньыос вылын возьматъяно луылӥз. Нош туннэ техникумэ ӵыж-выль дышетскон тӥрлык вуэмын. Татын пчеловодство ӧрез выльысь улӟытыны малпазы. Со понна гурт возёсъя элькун министерствоен ялэм агротехникумъёс куспын вожвылъяськоназ пыриськизы. Вормыса грант утӥзы. 2 миллион манет тыр дышетскон арбериос басьтӥзы. Знания должны быть какие-то, вот, например, для определения болезней пчёл. Какая, на первый взгляд, надо всё равно определиться, что какое заболевание данной пчелы, семьи, и распознать, и можно самому лечить. Азьло каждый колхозын пасекаос вал, али уже частникъёс гинэ кылемын на. Кудӥз татын дышетскизы, соос ужало. Пчеловодъёсын вераськиськод и уже принимать каро ведь, тӥни Вавожский районысь даже председательёсын вераськисько, так соос шуо, что учёный пчеловодъёс всё равно кулэ. Али молодёжь ведь всё равно ваньзэ, ну, конечно, вань интернет, но ваньзэ интернетысь тоже тодыны кулэ, марзэ отысь утчаны. Техникумын усьтӥськем муш вордонъя мастерской туэ дышетскон арын 20 студентъёсты возьма ни вал, но мылкыд карисьёс ӧз луэ. Кивалтӥсьлэн верамезъя, ужпум лицензи бордын. Татчы кутыны 11 классэз йылпумъясьёсты гинэ быгато. Есть у нас желание расширить лицензию, чтобы мы могли принимать ребят с основным образованием, то есть после 9 класса. В этом случае уже срок обучения будет 2 года 10 месяцев. Получают они те же самые профессии, те же самые квалификации: пчеловод, водитель автомобиля категории C и тракторист категории C, E. Грант чотын техникум 13 муш умортоос басьтӥз на. Тулыс соосты техникум борды юнматэм участоке интыялозы. Та дыре мушъёс кӧло. Соосты ачиз кивалтӥсь Игорь Шумихин эскере. Со ласянь тодон-валанэз вань, ачиз мушкась, муш бакча возе. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, Иворъёс. Сизьыметӥез выльдэм, туала ужан тӥрлыкен узырмытэм лыдӟет юрт усьтӥськиз Удмуртиын. Таяз радэ ужъёс мынӥзы Ижкарысь Маяковскийлэсь нимзэ нуллӥсь лыдӟиськонниын. Та библиотекаын воштӥськонъёс ӧй вал 1974-тӥ арысен. Новая компьютерная техника. Она поставлена для того, что здесь будут проходить занятия по мобильной компьютерной грамотности для населения. Здесь установлен новый плазменный телевизор. Ижкарысь Маяковскийлэсь нимзэ нуллӥсь лыдӟет юрт 1974-тӥ арысен нырысьсэ рос-прос выльдӥськиз. Табере лыдӟиськонни туж туала инты. Милям кылдӥзы туж трос выль интыос. Али ми ВАМ залын, татын милям выль компьютеръёс, ньыль штука, пиналъёслы но егит адямиослы ми басьтӥм Xbox приставка. Милям усьтӥськиз нылпи залын «Нет» нимо инты, шуыны луоз. Отын ми басьтӥм Лего набор. Робототехника удысын ужаны ӧдъяськом. Читальный залын али ми, милемлы лэсьтӥзы пичи гинэ но сцена. Ӧтьыны луоз артистъёсты но, кырӟасьёсты но, поэтъёсты но. Нош лыдӟиськыны яратӥсьёс понна ӝажыос 2000 котыр выль книгаосын узырмизы. «Культура» йӧскалык ӵектосъя Удмуртиын туэ гинэ модельный шуиськись сизьыметӥ лыдӟиськонни усьтӥськиз ни. Та уж азьланьтэмын луоз кайта арын но, кайта арын Игра посёлокын но, Кама посёлок Камбарской ёросысь таӵе ик библиотекаос усьтэмын луозы. Со туж кулэ, малы ке шуоно, туннэ интернет гинэ ик воспитывать каре и школа асьмелэсь нылъёсмес, пиосмес, туж потэ, чтоб классической произведениос пыр, книга лыдӟон пыр асьмелэн егитъёсмы асьмеос сямен ик улонлы кулэ луись визьнод шедьтӥськоз книгаысь но. Туэ усьтыны чаклам эшшо одӥгез, тямысэтӥез лыдӟиськонни но дась ини. Со Ижкарысь ик Флор Васильев нимо лыдӟет юрт луэ. Ӵектосъя таиз библиотека удмурт сямо луоз. Вероника Ваулина, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Гожъясько, интервью басьто, туспуктэм лэсьто, макет бордын но графикаен ужало, кылзэс волято. Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын текст гожтонъя «Тыл кыл» студия ужа. Ар ӵоже будӥсь ӧнерчиос гимназиын куинь этножурнал поттӥзы ини. Нылпиос гожъяло татын гимназия сярысь, удмуртлык но мукет калыкъёслэсь культуразэс татын верало, возьмато. Басьто интервью тунсыко удмурт азьветлӥсьёслэсь, гожъяло удмурт литература сярысь, удмурт история сярысь. Тани милям вал сӥземын номермы Трокай Борисовлэсь вордскем нуналзэ верамы вал, но Григорий Верещагинлэсь. «Тыл кыл» нимо этножурнал кык кылын потэ: ӟуч но удмурт. Студиын 30-лэсь трос пиналъёс журналистика удысэн пыр-поч тодматско, тодон-валанзэс муромыто. Журналзэс гимназиын ик печатлало. Эшшо сое электрон амалэн но потто. Гожъясько татчы гимназиысь сяна мукет школаосысь пиналъёс но. Азьпала «Тыл кыл» этножурналзэс паськытатыны чаклало. Шаерысьтымы сяна, мукет каръёсын но улосъёсын кусып тупатыны малпало. Мылкыдзы вань мукет калыкъёсын но герӟет шедьтыны, журнал пыр соослэн лулчеберетэнызы тодматскыны. Тодмо луиз вуоно арын бадӟым удмурт диктантэз ортчытоно нунал. Акциез радъяськисьёс нырысетӥ кенешоназы люкаськылӥзы. Огдышем сямъя ини, табере ми сое радъяломы оштолэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз, шонергес вераса, 2-тӥ оштолэзе, Ашальчи Окилэн вордӥськем нуналэз улсын. Дышем сямъя, валтӥсь площадка луоз со «Мынам Удмуртие» радио но «Мынам Удмуртие» телеканал. Озьы ик площадкаос ужалозы, оскиськом, коронавирусэн югдур сётӥз ке, элькунысьтымы вань ёросъёсын но каръёсын, озьы ик палэнын луись удмуртъёс дорын. Шаерамы 2022-тӥ арын дышетонъя арыныз ялэмын бере, диктантлэн пуштросэз но та ужпумлы сӥземын луоз, веразы акциез радъясьёс. Тодмо ини диктантлэн авторез но, со «Кенеш» журналлэн валтӥсь редакторез, егит гожъяськись Анастасия Шумилова. Тодады вайытом, кылем арын удмурт диктантэз гожтӥзы 1500-лэсь ятыр адямиос. Удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатэмзэс шаерысьтымы 45 площадкаосын но Россиысь мукет улосъёсысь 13 интыосын эскеризы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выль иворъёсын тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ!